Ay, garo kang kapakap. Iyo na, nag-ano na. Nagahalat ang gas, kwarta. Nagaagda nga isa ko. Guwa. Hindi ka pila na makatulong nga, di ka na Grabe, kas ko ha.